Сымш бзиҭ зымҩагьы. Аҿыцрақәа рубрика аԥны иаҩсыз амчыбжь ауаҵа абазақәа ҳбзазара аԥны иҟаз ааншарақәа шәҳардырит. Иԥхахауата сызлаалагарныс сҭаху март 22 Соҩым аԥны иакәшаз абаза-аԥсуа ауаахақәа рдунеи конгресс ибыжьбахауа аиззара иаҩбахауа ахәы акәп. Иԥхахоз алаҵәара иаҩсыз асқәш декабрь аан иакәшат. Ауаа аконгресс иҳараку асовет даунашәаҷԥаҩта Екзак Муса Ҳабаль иԥа дахарҵат. Иҩбахоз алаҵәара иаадгылыз аделегатқәа 200 инаӡон. Аиззара ду иаалалт Аԥсны, Россиа, Ҭрыкәшҭа, Сириа, егьи Иорданиа иааҭыҵыз асасцәақәа. Ари асиезд аԥны аконгресс аунашәахҵарҭа иалазлуш напшьтәылхра иаалырхт, егьи аустав дрыбаӷьат. Ауи акәымкәагьы ҿыцта иаандыршаз абаза орг зхьӡу Вака интернет-портал асасцәа иддырбат. Сынҵәа абаза усаҩ Бергьлич Кту Миқьаель сқәш 80 дырҭалуашан. Ауи ирҿиара иазынархан март 21 Черкесск аҟала иҭагылоу иԥшьбахауа аԥхьарҭа аԥны иакәшаз абаза бызшәала аусақәа аарыԥхьарала анҟәаҟәра. Ауи иалан Черкесск иҭагылоу аԥхьарҭақәа раԥхьаҩцәа. Ауат рныбжьла ҩ-гәыԥкла ишан. Ахәыцқәа рԥны рыҵа бзиҭа уса дааԥхьат ижәизхауа аԥхьарҭа иҩбахауа акласс иаԥхьауа Чотчаева Сабина. Аҳбацәа ргәҭа ҩыџь аалыркаат. Ибыжьбахауа аԥхьарҭа иҵоу Чкәту Альбина, егьи ижәахауа аԥхьарҭа иауу Карма Алиа. Аспорт ааншарақәа иаалҳкаап март 24 аан иакәшаз Аигәара акубок зхьӡыз хәитта абакрала анҟәаҟәра. Ауи иалан абаза клуб аспортсмен ҿақәагьы. Ауат иаҩбахауа агыларҭа ааҭыргат. Аклуб нхаҩшьҭара сқәшыки бжаки акәп иҵуа. Асабиқәа рыхаз ари иаԥхахауа ааҭгара дуп. Ҳаргьы ҳгәы иааҭыҵуата ауат ҳраиҳәҳәит, ҳаԥхалагьы ааҭгара шьарда рымазларныс рзыҳҭахп. Алашара жәлара адкылара аҭаацәи асабиқәи ззынарху ахәшара ансизқәша абаза ҭҟәымқәа рҭурых анҟәаҟәра акәдыршалит. Сынҵәагьы ауи џьықәырҵахьат. Иаалаларныс изҭаху зымҩа анҟәаҟәра шәҩырақәа, шәсураҭқәа аашәшьҭи апрель аҩбаӡа. Иҵыхәахауата хабар бзик наҳшәраӡарныс ҳҭахып. Алашара жәлара адкылара аԥны абаза бызшәала иҭаркыз амультфильмқәа зак аарылаҳат. Уажә ласыла шәара шәаԥшырныс ишәылшушт аҳ иԥа Ивани ақәыџьма ҩабчи мультфильм иаҩбахауа ахәы. Ари амультфильм шьардаҩы адынхалт. Ауат зымҩа гәыӷит, издынхалыз аус хәыцкгьы дукгьы заџәы даанымхауата зымҩагьы ишыргәаԥхуш. Ари амультфильм иаԥшныс изҭаху зымҩа март 30 Ԥсыжкыт иҭагылоу акультура ҭӡы аԥны хәлаԥны асаҳаҭ аҵба шәааҳраигәит. Адырҩанагьы YouTube аканал аԥны ҽааҵажәҳәа, ауатгьы нахахьы аԥны шәакәҳаркәын, видео ҿыцта раҭаҳҵаркәын ахабар зынла иаашәаӡушт. Ауи акәпта, бзиала, абзиарақәа шәымазт.